Kaw Demba, Yeri Mayo mo yara deɓele faccadi bala. Aɗa noon yakar nane ma noon. Kadi wona min tan noon yakar mum wone ma. Fuuta fof ene yakore ma. An woni gorko mo Podor. Gindir ma mi gorko mo Podor Law Demba. E Mal waay Mal. Badu Mansur Tek. Baba Mal Badu Hammed Mal. An woni yakare nde. A faami? Mbeɗa halfin ma Allah. Yo Allah reena. Ye Mansur. Mansur addi hannde ɗo yiɗi. Mansur hannde ka ke. No wayama. Aɗa mema ɗo seeɗa. Mem ɗo seeɗa, mem ɗo seeɗa. Lomto ɗo seeɗa waay. Ay Mansur. Allah yalla. Allah yalla. Colossal. Colossal. Tokara ma yehi kadi. Tokara ma wallahi waɗino jaloore fu. Tokara ma ala to guitare muɗum, minen fof koye répertoire mum hannde min. Kono noon hannde ko gorko moƴƴi. Gorko baɗɗo fayida. Drapeau e nder Fuuta. Allah seedi kadi ko monument e nder Fuuta wonno kanko. Nde Kolo yeyno minen fof min mbeeli. Nalankooɓe fof ngoyi Kolo. Yalla yurmo mo yam. Wallahi Kolo ko jamar kadi. Mi daari Kolo ɗon kadi, mi daara Mamma Kay. Mbiɗo ko Mamma gindirɗi. O yaade ko yalti aduna e sohlano sohlano. Foso guitare fof wonino Bamal ko Mamma Kay. O waɗani Bamal guitare. Kanko e Bamal ɓe njehi ha Amérique. Tuuba ko fof no jooɗi Kolo dal tuuba so woni guitare o. Ɓe mbi Kolo to jeyɗa, Kolo wi jeya ko Kayhayɗi kay timme jeer sammena e ngu. Pulaagu fof woyi. Wallahi pulaagu fof woyi Kolo. Pulaagu fof woyiima Kolo. Pulaagu fof woyiima. Pulaagu fof woyi. Allah yurmo yaafo. Kono ko noon tan, aduna kadi ko ɗon tan. Aduna ko yaa ngara woni heen. Allah suuranam, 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 suura genɗam o. Allah suuranam, suura e piindi. Wallahi Allah piindi. Aɗa anndi mi wiima Baba Mal ni ne wiyatno lekki so fiindi wonɓe boobo yonti yo yillo. Kala ko jiiɗa e aduna so ala piindol ñaametaake wela. Lekki jaaɓe ko ma fiinda ne ñaame. Lekki murtooɗe ko ma fiinda ne ñaame. Lekki tamarooje ko ma fiinda ne ñaame. A faami? Hay lekki mo ngannduɗaa hoore ma madda ko ma fiinda ene ñaame. Lekki deenerol walla ngannduɗaa hoore maɗa ñebbe ko ma fiinda ne ñaame. Lekki fiindi wonɓe so boobo yonti yo yillo. Wallahi Allah. Piindam. Pawme ma noon ko wonkam. Alaa mo araani ƴeewde mo ɗo. Mi yiyaani hono garɗo tan garduɗo doole tan wiyami tan 1 million pawme ma, o wiyami tan 1 million tan. Won arooɓe kono ɓe ngardata ko ngannduɗaa hoore maaɗa 200 000 o watte jam jam noon. Anne piindi heen sahaaji aɗa law rondi tan ko mi annda fof koye momtemo ko momanma ko mbaɗa anndi ko momami ɗo ko ɗum koye faddindam. An woni yaakaaram adunam e alahiram. Piindam. Ɓattata no ɓuuco ma seeɗa ko ay piindam nena. Anndi ko ɓuucaade ma. Ko an woni fofam. I love you piindam. Yéene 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 xoolal. Buleen ragal dara yéen. Abou Dieng, je t'aime. Oh là là. Quel mouton ravissante. Xar day miin borom, waaye xar boo xamante ni bu jubee borom rek o dogat. Jagguɗo hoolaare men e mooɗon. Jaggu ndi woni nde Kumba Dia. Ɗakku ɗakke ɗakke noon ɗakke. Kam hannde mbiɗo ɓami, min kam mbaɗa nde kemmi fof mi yeeya. Ɗo jooni hannde. No ngooruɗaa Seereer jaamu Tukuloor o kadi? No wayi Seereer? Seereer ko woni kadi? Ka ɗaani ɗo? Ha? Bonde no manne no fuɗɗoy ɗiɗo ɗo lenne ne an mawɗo ɗaanorta ko ni no lelde ma nde fewani. I ko addi bone kadi? Heure bi heure cherché la. Ce mbiɗa heure? Heure cherché ko heure cherché. Heure cherché, cherché. Samay xar xool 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 xool. Déjà yaa ngi commencé yee samay xar yi. Fulla ay Seereer mi juumini boom affaire no mumanen mbaɗen ataay. Ummo mbaɗen ataay. Ummo nande mbaɗen ataay. Nanngu ɗo 20 nani mbaɗen ataay. A nani, jaggu ɗo 20 nani mbaɗen ataay. Laare ummo ayna haɗiɗa ana ɗaani hoppo amde wayi. E Seereer an jaggu men nani ceerno mbimi 20 nani mbaɗen ataay. 20. Eyyi. Yow Pullo, jaayoo sa xar démb? Eyyi. Ana xaalis? Mboɗon mofti. Ah, yow yaa ngi Yow boo ñëw. Poussière bi ngay indaale sa daral di ko indaale fii moo may def ay sëqët quoi. Pullo, yow démb nga jaay sa xar, du dëgg? Eyyi, hanki mi yeeyi kaar noon kaar mi yeeyi kaar. Léegi nga ne yow sa xaalis da nga ko def lan? Mbeɗen mofti. Mbeɗen mofti. Ah, ok, ok, ok. Xaalis ma aɗon mofti. Mboɗen mofti wallahi. Eyyi. Jooni min gila naane haa jooni. Eyyi. Min mi yeeyaani gooto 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 hay dara. Ɗum de ko... Mbaɗen. Ɗum de ko haaju mum. Ay. Ɗum de ko haaju mum. Mbaɗen. Jooni noon ittu e kaalis ma cooda warga suukara. Aɗen. Seereer. Seereer. Ay min noon huunde fof aɗa waawi innude haa heddo kaalisam. Min kam bannge kala ko mbaawɗa haalde aduna aɗa waawi haalde kono kaalisam kam wota naate ɗum ɗon. En min so mboɗo sooda wona haaju ma. Ko mi gadduɗo 20 de la cotisation. Te min Seereer mi waɗi fair play ha mi tampi. En kaɓi mi welnimama gauche mi welnimama droite mi ƴeewi feere fof mbela kosam e suukara wona hakkunde men. Min kadi mi welnimaama gauche, mi welnimaama droite. Ay an. Eyyi. Haala ma no heewi quoi. Min tawi. Ah, min tawi. Ey, jooni noon haad place ma, min mi haada place. Yo. N'est-ce pas? Yo yo, mi haada place am. Te yow. Ko ɗum jiɗɗa? Te an, yow yaa ngi dagg sama xol. Yo. Yonde fus. Drapeau bee nga takk fee, concurrence ak mën a tax. Voilà. Concurrence ak mën a tax. E yo. Nga indi sa drapeau Mauritanie. Wadde a séeréer, wadde mi faami ndeka yo, ndeka ko karme ma ɗo ko aɗa ɓiña, aɗa ŋooɓa, aɗa ŋonkino, ko aɗa ɗaano, mi wima séeréer mbiya kam ni aɗa piiña, aɗa ŋonkino. A ɗanaki. An kadi aɗa piiña, aɗa ŋonkino. Seyɗade an. Sa haali kadi aɗa ŋonkino, an kadi aɗa ŋonkino. An ko an kinan, min ko gonɗa ko e ko gonmi ko nandu so ko jiga. Kadi an ɓuri hamnade an. Way va laba va to fetara fudara va o jaɓal wa jaw an waɗi holon. An payel ma payel humayno. Moƴo wel. Barke salatul far ƴaw wona yi ƴaw ƴaw ngar min. Ngar wona a yi koyngal am ngal. Wona a yi koyngal am ngal. Wona a yi koyngal am ngal. Yaa lootoy. So tawi a natti ɗo. Ay yow, xorox nga trop waay, xoro xoro xoro. Onon hankadi ko heddiyanko hanki on wonta okkone hay darno kala nde ngal ɗo leggal yanki. Mi wondiri Allah nden mbaram. Déjà yaa ngi tiitas samay xar. So yiɗi. Yaa ngi tiitas samay xar. Min tawi ko min tan, tawi ala ko mbawɗa yam. So won ko jiɗɗa, won ko mbawɗa. Drapeau o mo kaɓɓumi ɗo noon, Mauritanie Sénégal noon, maayo wona keerol. Kono noon mi wondiri Allah min ko mi Mauritanienaajo, kono kadi tandirama fof nana Sénégal, saabu Mauritanie Sénégal kam min jiidi yumma, min jiidi baaba. Wadde so neɗɗo wi'i no serde Mauritanie Sénégal ko Allah serdata. Min ko gonɗa ko, ko an fayi ɗum e hoore ma, ala ko mbawɗa hen. Ak parlaaka. Yow bu jàpp ni mukk wax ji nga wax ni yëngal na ma, bu jàpp loolu de, boo jàppee loolu tiit a trop. So waxoo yanganani ma toog tooɗa tooɗa. Faalewu ma loolu, loo wax ma ñaaw. Way mi faalakama an. Damay dara, yow xam nga loolu yow. Séeréer mi faalakama, mi aw ɗa jar walla e ɗa jar, so mi seesema fa so Allah jaɓi wona ɗo juuɗe. Abuja, tais-toi, tais-toi Abuja. Mi henni Allah noon, mi henni Allah e Aɗa wisa kadi. Mi henni. Mbiɗa muuni Allah. Allah tan. Mbiɗa muuri caggal Allah. Min ɓurma molade Allah an, a molake Allah an, molɗa ko seyɗan an. Mo yigel bahel ko bahel seyɗan jogiɗa, wona bahel séeréer de, ko bahel seyɗan de. Onon ndaar ngel keecel bangel no leecel, keecel ma bangel no leecel an. Keecel ma ɓuri ɗum sew. Keecel ma an. Ko jikko keecel ma. Jogorɗa ko wadde gauche kela walla mbaɗa droite, hade ma to sakkude ɗo taw feere ma boni. Ete kadi ko wona ɗum ko ƴeew mami holle ɗo, mi holluma ɗo, mi holluma. Ar gay, ar gay. Mi arani. Ar gay min kadi mi holle ɗo, mi holle ɗo, mi holle ɗo. Holluma. Cekkanoma. Tekke bonde gajjinoma. Tintuma. Gëmuma la yow. Waa jow. An dakara. Kono Samasa, Ceerno Samasa meeɗa jannginde séeréer. So ko séeréer ko wilwilde, ko bonɗo mo Allah bonni. Minen kon maccuɓe amen ko Allah waɗi. A faami? Min ko mbaɗɗa barke min. Olon martu, martu, martu. Min martu wayi mi ko no yarde ndiyam ni. Mi kayata, an kayata. An ar ɗo ƴeewa. Tawam calam ga, tawam ga, taw nganda ka guerrier, nganda mi ka guerrier. Mi wondiri Allah. An ar ga. Ar ga. Taccu ɗo. Min mi taccu frontière o. Taccu frontière o. E taccu frontière o. Taccu frontière o gay. Ar ga. Ar frontière o. Ar frontière o gay, taccu gay frontière o. Sa tacci ga frontière o, mi wanma debbo an. An kadi sa tacci ga. Sa tacci mi wanma farmara an. Woni mo kala tacci. Ar. Sa tacci ga wanma farma, ar ɗo. Ar. Ar. Aboma, kay. Ar ɗo, ar ɗo, sa ari mi wanma farmara an. Aboma, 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 aboma. Baay! Noq naa la nga dam. Séeréer bi tey moom dóor na pël bi. Sa ari ɗo mi fima ha cekkenoma.